Bujur. Pertama-tama melala bujur sikataken man Dibata, sebab i bas wari si mehuli enda enggo ka iberena man banta kerina kesehaten ras gegeh guna pulung i Jambur Kayumbun si malem enda ngelakoken dahinta ngosei orang tua, orang tua kami. Jadi, kami kerina sada keluarga Barus mergana ngataken bujur man bandu kerina, mungkin ndai pengalo-ngalo kami labo bagi ukur, ula tama-tama ukurndu. Gelah Dibata kari kerina si mbalasa kerehenndu ku jenda. Ya. Tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata i bas wari si sendah enda iberekenna denga cuaca si mehuli ras banci denga kita pulung i jambur enda lit i bas keadaan ermeriah ukur, emkap lit dalan-dalanna pulung, emkap ngosei orang tua kami, orang tua kekelengen kami, Barus mergana ras Beru Ginting. Mbue bujur ikataken kami man bandu kerina senina, sipemeren, sipengalon, siparibanen, man bandu kerina senina kami si enggo reh ku bas jambur enda, enda tuhu-tuhu mbue bujur ikataken kami man bandu, ntah pe pengalo-ngalo kami ndai man bandu kerina la bagi ukur, enda kami i bas keluarga Barus mergana mindo maaf man bandu kerina, sebiak senina, sipemeren, sipengalon, sipemeren kerina. Bage pe kalimbubu, puang kalimbubu kami kerina man bandu. Apai pe la erdubahen, i ja ndai i bas pengalo-ngalo kami kam kerina kalimbubu kami, ntah pe pengataken kami man bandu, ntah lit pe mungkin via telepon atau pe la seh undangan ndai man bandu, enda kami anak berundu mindo maaf. Aku pe labo beluh gedang ngerana, i ja lebih kurangna aku mindo maaf, cibarem bujur. Melala bujur sisehken man Dibata, perban i bas wari si sendah, iberekenna tuhu cuaca si mehuli man banta. Melala kataken kami bujur man kam kerina, kade-kade kami si tenahken kami. Mungkin bas pengalo-ngalo kami ndai kurang akapndu apana jem adi kari ajar-ajarindu kami. I bas wari sendah tuhu meriah kal ukurta, enggo ka enda me kiraken penghargaan yang terbesar buat orang tua. Perbahan empat kami pupus bapa, dua kami dilaki, dua kami diberu, janah lit ka pe empat anak iampu bapa. Jadi enda ersada ka arih kami guna ngelauken dahin si mehaga. Enda kuataken kerina ka man kam kerina turang kami, ras senina kami, ras kalimbubu kami kerinana. Melala bujur kataken kami atas kerehenndu wari sendah. Perbahan enggo banci erdalan kerinana alu bagi si mehuli, bagi si ngena ateta. Mudah-mudahan man kami ka pe kerina anak-anakna, enggo ka peseh kami bagenda rupana man orang tua, jadi kesangapen ka man kami. Janah orang tua kami pe jenda nari ku lebe, sehat-sehat terus. Kami ka pe anakna kerina jumpa pencarin, tambah rejeki ras kesehaten. Aku pe me cibarem ngenca ngerana, bujur. Si hamati kami, kam puang kalimbubu kami, terus pe ku puang ni puang kerina apai pe la ipilih kami. I bas kesempaten enda, melala ikataken kami bujur man bandu kam lebe khusus kalimbubu kami kerina apai pe la erndobah. I bas litna waktundu hadir, i bas kata pertenah si nisehken kami anak berundu. I bas kesempaten enda pe, tentuna kalimbubu kami, bage pe puang kalimbubu kami kerina, melala kal kekurangen kami i bas ngalo-ngalo kam, subuk pe nenahken kam kerina. Mungkin kari akapndu enggo bagi si mekarus kami, tapi enda tentuna labo ikarusken kami kalimbubu kami. Tapi erkiteken bage-bagenda ka ngenca denga beluh kami kerina anak berundu. E maka i bas kekurangen kami enda pe tentuna arapken kami tetap ajar pedah bas kam nari kerina kalimbubu kami terus ku puang. Bage pe kam kerina, subuk i bas tegun senina, sipemeren, siparibanen, sipengalon kerina. Arah keriahen man kami bas kehadirenndu kerina, i bas acara nehken kehamaten nandangi orang tua enda. Tentuna i bas perjumpanta enda kari rikutken acaranta kerina, berekenndu tetap ajar pedah ras persinget man kami. I bas kami la beluh e, kalimbubu bage pe ras puang kerina, rikut ras tegun senina, sipemeren, sipariban, sipengalon kerina. I jenda pe tentuna idahndu, enggo kami pulung i jenda. Asa gegeh ukur kami lit, adi kin nina lagu situhuna kal erlajar obah denga enda kami. Langa bo kami ngasup erbahan mehuli kal nandangi orang tua kami enda, nandangi mama ras mami enda. Saja ngenca arah perkuah ate Dibata, maka bas paksa enda me waktuna maka tepat akapna, maka banci siban acara si bagenda rupana. Tentuna, totondu kerina kalimbubu ras puang, bage pe senina, sipemeren, sipariban, sipengalon kerina, rikut ras teman meriah si enggo tenahken kami. Totondu arapken kami masu-masu, segelah banci mama ras mami orang tuanta enda pe sehat-sehat panjang umur ia. Rikut pe kami kerina, i bas ipupus mama enda, sehat-sehat kami kerina, i bas kami enggo ngelakoken kehamaten nandangi orang tua enda. Bage pe bas kesempaten enda, la ketadingen man bandu, Bapak Camat Namurambe, si enggo sempatken waktundu hadir i bas undangan si nisehken kami man bandu. Bujur sehken kami man bandu, jenari pe akap kami, njangku kami enda kari dung man maka kam kari mulih. Bage pe nandangi kerina kam kalimbubu ras puang. Rikut pe bas senina, sipemeren, sipariban, sipengalon kerina. I bas acarandu e kari, ajarindulah kami. Berekenndu ajar pedah. Sabap gejapken kami, i bas perjumpanta sekali enda dem kal kami alu kekurangen. E maka i bas rikutken acara si niaturken anak beru kami kari nandangi kam kerina, berekenndu kata persinget nandangi kami. E tentuna, endam kata persinget si nisehken kami man bandu kata persentabin, akap kami pe, ya dung keri man kerina maka kita keri mulih. Endam arapen kami i bas paksa enda. Jadi akap kami bage-bage enda ngenca kami ngasup erbelas bas perjumpaan enda, i ja kurangna, i bas pengerana kami la tengteng, sentabi kami man bandu kerina si pulung. Bujur. Pertama-tama bujur be sikataken man Tuhan, i bas paksa enda lit kita mejuah-juah i bas pengarak-ngarakna. Bage pe man kam kerina kalimbubu kami, Ginting mergana, Tarigan mergana, kerina sada pe la erndobah. I bas enda kerina kam kalimbubu kami, tah ubah nai pengalo-ngalo kami. Ula tama-tama ukurndu, bage-bage denga ngenca kengasupen kami, kalimbubu kami. Turang kami, eda kami, bage pe bulang kami, kerinana ras mama kami. Kami da gelarna daging kami enggo metua, tapi ukur kami pe langa mulih. Maka i bas paksa enda enggo reh kempundu beberendu ndahi kami, ngosei kami, kalimbubu. Maka i bas enda kami pe sehat-sehat, bage pe kempundu beberendu pe. Kerina ia sehat-sehat i tengah-tengah jabuna. Makana malem ate kami pe orang tuana bage pe kam kalimbubu kami. Malem atendu natap-natap kami kerinana. Maka i bas enda kalimbubu, amin telepon gia ngenca isehken kami man bandu. I bas enda ula kal tama-tama ukurndu, bage kal ngenca denga kengasupen kami. Bage pe i bas perberiken kami ndai. Enda kerinana, bagenda denga ngenca kengasupen kami, kalimbubu. Maka i bas enda ula kal tama-tama ukurndu, bage kenca denga kengasupen kami. Em arah kami. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, ai tambahi kami sitik. Sabap enggo erbelas anak kami, bak ntah pe kela kami. Jadi kuakap pe sebagai sukut bas wari si sendah, em kap anak kami Sempat ras kela kami bage pe permen kami. Em jadi sukut bas wari si sendah. Jadi kuakap nai enggo panjang lebar pe isehken kela kami bage pe ras anak kami kerna kata pengalo-ngalo. Jadi endam. Kami pe meriah kal ukur kami, erkiteken enggo turah ukur anak kami bage pe permen kami ras kela kami, ngosei senina kami bage pe ras agi kami. Kami pe ertoto, gelah janah nari ku lebe, ersangapna kam, anak kami, permain kami, bage pe ras kela kami kerina, bage pe sehat-sehat kempu i tengah-tengah jabundu kerina. Endam kap tambahi kami sitik, bujur. Pertama lebe, kataken kami bujur man Dibata, enggo ka kita iarak-arakna i bas jam nandangi ciger wari enda, la lit sada alangen abat kai pe. Jenda, ya, pertama lebe ikataken kami man anak kami kerina si enggo turah ukurna ngosei Katengah ras kaka Beru Ginting. Ningen kami man anak kami kerina, sehat-sehat kam, ersada kerina arihndu, gelah tengah enda pe meriah ukurna. Kami pe meriah ukur kami. Jenari man bandu Katengah ras kaka, kam pe tengah, ersehatna kam duana ras kaka man si ngajari kami, si biak seninandu, sipemerenndu. Jenda aku pe labo beluh gedang rana, jenda kami si biak sipemeren tambah hidup. Bujur sikataken man Tuhan. I ja bas paksa enda, banci denga kita pulung i los enda lit bas mejuah-juah. Si nihamati kami, kam kalimbubu kami, rikut ras puang kerina. Bage pe si nihamati kami, kam senina sembuyak kami, emkapken Barus mergana. Jenda lebe ngerana kami bas sipemeren, pertama lebe itujuken kami man anak kami ras kela kami kerina. Enda ningen kami, orang tuandu melala bujur kal ikataken kami man bandu. I ja bas paksa enda, enggo bandu kehamaten nandangi orang tua, enda me kerja si mbelin si tuhu-tuhu. Maka kami pe ertoto kerina orang tuandu, kam kerina sehat ras anak kami bage pe ras kempu kami kerina. Em toto kami. E maka si peduaken itujuken kami man bandu senina kami ras kaka kami. Kam pe ningen kami seninandu, adi enggo kam iosei anakta, arenda ku lebe ersehatna kam, erbuena rejekindu, gelah lo bage banci kita sidahi-dahin ras kai kin kerja-kerja ntah pe baik meriah ukur la, ntah pe la meriah ukur, banci kita jumpa denga i bas sehat-sehat. Enda me arapen kami senina sembuyakndu bas paksa enda. Jadi, aku pe labo beluh gedang ngerana, bas paksa enda melala bujur sikataken man Tuhan. Bujur. Pertama-pertama, bujur sikataken man Dibata, enggo berena kesehatan man banta pulung bas balai desa enda. Aku pe labo beluh ngerana, Bik Tua. Tapi enggo bana acara bage, ersehatna kam, cawir kam metua, gelah lit jadi penggurun kami. Aku pe sibar bage ngenca ngerana, bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku labo beluh ngerana, Bang. Melala siataken lebe bujur man Dibata bahwa kam mereken enggo kesehatan ras gegeh. Bage pe man kam, anak kami ras kela kami, melala siataken, melala kataken kami bujur man bandu, perban abang ras kakak enggo oseindu. Jadi, bage pe kita kerina, reken kesehatan ras rezeki kita. Bage pe kam, Bang, enggo melala siataken bujur man Dibata, sabap kam enggo empat anak tengku kena erdabu, e maka enggo kam oseina, e maka bujur siataken man Dibata, Bang, gelah kam pe kari tambah kesehatanndu, bage pe kakak, gelah e kari menjadi pergurun kami, Bang. Aku pe labo melala ngerana, bujur man Dibata kataken, bujur. Bujur sikataken man Tuhan, sebab ija bas wari enda enggo ka kita jumpa i balai desa Kayumbun enda, ibas sehat-sehat kita kerina. Gundari kujujuken lebe man Mamak Jenny. Bage pe ras Bapak Jenny. Enggo malem kal ateta, na kita osei anakta. Makana sehat kam enda nari ku pudi, lanai magin-magin. Ersehatna kam gelah banci man penggurun anakta kerina. Bage pe man anak kami, kusehken ka man bandu bujur, nakku, bage pe ras kela kami. Enggo turah kal ukurndu ngosei bapandu e ras nandendu, nakku. E maka ndeher kal rejeki kena, gelahna banci pe teriahen pagi siban bagenda ka mulihi. Aku pe labo beluh gedang ngerana, cibar em, bujur. Bujur ninta man Dibata, kerna ia impal kami ras senina kami, enggo ilakoken kerja si mbelin ibas wari si sendah. E maka pasu-pasu, kerna si enda buka seh man bandu senina kami Barus mergana. Bage ka pe kerna anak, gelah enggo tandaindu kerina kami enda. Jenda sekali enda reh ngerana anak kami kerina si arah kilometer 11. Mari, Sitepu, kam mari, la banci la kam ngerana, are kam. Anak kami si, ise kin si deh? Si arah Tanjung Merawa nari. Mari, la kari tehndu si mari wira. Ise jaga anak kami sada nari. Pertama-tama lebe ikataken kita bujur man Tuhan Dibata, ija seh paksa enda tetap itemanina kita lit ibas kejuah-juahen. Janah i jenda itujuken kami man kam orang tua kami, sehat-sehat kam, cawir kam metua. Janah man senina ras turang kami Barus mergana, ikataken kami man bandu, sangap kam kena ncari. Aku pe labo beluh gedang ngerana, sibar em, bujur. Pertama-tama, mari kita mengucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana kita masih diberi kesehatan untuk melakukan aktivitas dan ibadah adat kita pada hari ini. Kami, saya dari keluarga Tanjung Merawa, mengucapkan selamat kepada bapak kami dan mamak kami, orang tua kami yang ada di sini. Semoga dengan adanya pesta ini, Tuhan memberikan panjang umur, murah rezeki kepada kita semua. Ya, mungkin sedikit banyak, ya, mungkin itulah yang bisa saya sampaikan sebagai anak di sini, bapak dan mamak kami. Terima kasih. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, sebab i jenda enggo kami dung ngerana anak kami. Enda ka orang tuana, ya. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, sebab hari sendah, hari mehuli. Siamati kami, kalimbubu kami, Ginting mergana, bage puang ni puang kami Tarigan mergana, seh puang ni puang. I jenda senina kami, kam enggo iosei anak kami enda. Bage ka pe impal kami beru Ginting. I jenda enda me kerja si meganjangna adi bas kita Karo. Engkai maka bage ningku? Kerna ngasup anak ngosei ku orang tua, enda me kerja si mbelin situhuna. Sebab enda enggo ngosei ku orang tua anak. Enda maka senina kami, bage pe impal kami, bage pe anak kami ras kela kami. I jenda kerina kita ngataken bujur man Tuhan. Sebab i jenda enggo senina kami Barus mergana, enggo iosei anak kami ras kela kami, enda sada kerja si mbelin enda. I jenda maka kerina tuhu-tuhu bagenda me adi banci anakta seh ku pudi sidalanken bagenda rupana. Sebab enda kerja si mbelin. La terban kerina si bagenda, sebab enda kerja si mbelin tuna. E maka kami Senina kami Barus Mergana bage ka pe beru Ginting, impal kami. I jenda enggo iosei kam arah anak kami, enda enggo tuhu-tuhu. I jenda me idalanken anak enggo ngosei orang tua enda, enda me kerja si mbelin. Enda kerina makana sikataken man Tuhan, bujur sikataken man Tuhan. Jenda kerina makana kita tetap ernalem man Tuhan, i ja kam enggo ndai ngaloken uis ngosei arah anak kami, enda maka kerina, bagenda maka si mehulina. Enda me harapan kami maka kam erkepudui ku lebe ersehatna kam senina kami Barus Mergana bage pe impal kami beru Ginting. Enda kata tambahan. Bujur ras mejuah-juah. Bujur sikataken kami man banta kerina si ni pulung. Mejuah-juah kam nande Ginting. Malem atendu i bas perjumpanta si sendah. Bujur kataken kami man bandu si mana dareh Ginting Mergana, terus ku puang. Bage ka pe si mana dareh Barus Mergana, ai Barus Kayu seh ku puang. I bas perjumpanta si sekalenda, i bas malem atendu, meriah ukurndu, meriah ukur kami kerina, aras kalimbubu kerina, la erpilih sada pe. I bas si enda man bandu kerina anak kami, si dilaki aras si diberu. I bas erpagi-pagi ndai enggo ibahanndu kehamaten man orang tuandu, ai impal kami, si beru Ginting. Impal nandendu e kam kami dua, sada Barus Mergana i Maraulan, sada ti si enda ndai, Tarigan enda ndai. Kami seri hak kami nandangi beru Ginting ai. Kami sada kamar kami ras bapandu ai. I bas si enda, i bas enggo laksanakenndu erpagi-pagi ndai, nandangi matoari kehamaten, nandangi orang tuandu, kerina si kerjakenndu, ngarak-ngarak Dibata, kai si kerjakenndu si mehuli, asa kai si mehuli si suankenndu, pasti pagi ibahanndu alokenndu si mehuli bas Dibata nari. Bas si enda, la kami terdohen, terlebih i bas undangen si ibereken man bangku, kam ahmba kesehatenndu, sebab kuidah bas undangen ndai kam, lit gambar ras belakang bagi kayu ertupang kuidah ia, tah i ja kam ah ndai lagu tu. Ai maka i bas si enda, i bas kehamatenndu nandangi si enda kerina kalimbubu, kuakap nehken sura-sura. Man anak kami, bage pe anak kami si ni iampu si telu, ras sadana arihndu kerina, aras Barus Mergana si ni pupus impal kami. I bas si enda, la kami terdohen ngerana, mejuah-juah kam impal kami, aras sembuyak kami. Bujur. Terima kasih. Selamat atas, oke. Oh, sehat-sehat kam kila, Iting. Udah kam diosei anakndu. Sehat kam, kami pun sehat ya. Ya, makasih. Man kam pe impal-impal kami, eda kami, sehat-sehat kita semua ya. Aina John, ngomong katakan sehat-sehat. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan, sebabna banci denga kita pulung i bas los Kayu Embun enda. Sihamati kami, kam sukut Barus Mergana kerina, bage pe puang ni puang ras kita kerina si pulung i jenda. Jenda kami ngerana, e maka tegun impal daripada impal kami Barus Mergana. Mungkin impal kami enda la tandaina aku secara pribadi. Aku me beru Ginting Manik ndai. Ula kari la tandaindu ya. Kita tading i Preria. Jadi, adi perberun kami enggo tandaina kami. Man bandu impal kami kerina, ras perberun kami, i bas wari si sendah, enggo oseindu orang tua, orang tua si kelengi kita. Sini kam kerina enggo sekolah kena, enggo tamat, enggo erdahin, enggo ipasu-pasu Dibata kam kerina, janah bengkila enda ras bibi enda pe sehat-sehat denga. Bandu bagenda rupana. Nina Kata Dibata, "Adi hamatindu orang tuandu, maka ibereken man bandu panjang umur ras rejeki." Enda pe enggo me melala bereken Tuhan man bandu rejeki. Ngenca bagenda bandu enda tambah-tambah rejekindu, sehat-sehat kam kerina impal kami. Bage pe ras bebere anak kami kerina. Selanjutna kami ngerana man bibi ras bengkila. Bi, beru Ginting. Jenda kuidah impal kami enda kerina nggo useina kam. Makana ningen kami sehat-sehat kam duana ras bengkila. Panjang umurndu. Segai totokenndu ka impal kami enda kerina, gelah ija pe ia tading, bereken Tuhan rejeki ras jagaina kerina impal kami enda. Aku kuidah kam bage, bi, ras bengkila edehndu, lanai kuga lit si kurangna. E makana kami pe permenndu si langa hadapi bagi kami enda, bagi kami menggagang ate kami, tapi ya, kerina kari lit si ngaturkenca. Jadi aku pe labo gedang ngerana, cibaren, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Pertama-tama, mbue bujur sikataken man Tuhan, tergejap bas kita bekas pengarak-ngarakNa, maka ngasep denga kita pulung i bas Balai Desa Kayumbun enda, la lit sada kurang kai pe. I jenda pertama lebe kukataken man bandu, selamat man bandu bibi ras kila, enggo ialokenndu kehamaten arah anakndu, si dilaki bage pe si diberu. Panjang umur kam, reh sehatna, murah rejeki, bage pe man bandu impal kami Barus mergana ras beru Barus. I jenda impal kami bage pe ras perberun kami beru Barus, idah kami mulai ndai aku seh jenda ersada kal arihndu guna mpetunggungken bibi ras bengkila enda. Jadi, harapenku ras si kuharapken bage dungna kari i bas acara kita ngosei bibi ras bengkila enda, tambah ersadana kalah kari arihndu. Ula ka kari ncai dung kari ngosei, nggo ka lit sigelna, tapi adi kuakap kerna ajaren beru Ginting, bage pe ras bengkila kami Barus mergana, nggo me kuakap kerina impal kami ras perberun kami nandai Tuhan, maka banci terjadi kerja si meriah ukur enda, kerja si mbelin, si ni ajarken Tuhan man impal kami bage pe ras perberun kami beru Barus. Aku pe labo beluh gedang ngerana, cibaren bujur. Pertama lebe bujur ninta man Tuhan. Enggo ka iberekenNa man banta kesehaten, maka pulung kita i bas losd enda alu la lit abatna. Ya, bujur sikataken man Tuhan. Banci kita pulung kerina bas meriah ukur, erdandanken sura-sura anak kekelengenta, Barus mergana, Artur Barus, rikut ras kela kami, ras permen kami. I bas wari senda enda enggo lakoken menehken kehamaten nandangi senina kami, sembuyak kami, Barus mergana, ras impal kami beru Ginting. Jenda kami ngerana i bas tegun gamet senina, ngataken man bandu kam, anak kami Barus mergana, permain, Bage pe anak kami beru Barus, ras kela kami kerinana, kataken selamat kam, i bas mereken kehamaten nandangi bapandu nandendu, Barus mergana ras beru Ginting enda. Nggo cidahkenndu keriahen ukurndu, i bas paksa enda nandangi sembuyak senina kami enda. Jadi i bas enda kami pe sebagai gamet i tengah-tengah jabu Barus mergana, mbue ngataken bujur man bandu kerina anak-anak kami kerinana. Teruskenlah si enda kerinana i bas kegeluhenndu, i bas keriahen ukurndu, keleng atendu nandangi orang tua. Ola kam pernah ngadi, lakokenlah kai si surandu nandangi senina ras agi kami enda. Jadi man bandu pe kam agi kami, duana, ya, ma enggo meriah ukurndu i bas kai si sekedar ate, ma bage? Ya, jadi enda me keriahen si tuhu-tuhu si banci sialoken sebagai orang tua i bas kita enggo pebelin-belin anakta. Sebab melala kal nge kalak si enggo melala hartana, enggo mekawar jabaten kerinana, tapi la seh ku je ukurna. Anakta enda min nguda denga ia, enggo seh je ukurna, nehken kehamaten nandangi orang tua. Perlu kal enda sikataken bujur man Tuhan. Jadi bage me kuakap man bandu kam anak kami kerinana. La ipilihi kami, kam pe tetap sehat kam i bas ngkayuhken jabundu, gelah seh ku kempu kami pe tetap ka enda pagi ngasep ia ngelakokenca. E maka, enda me kuakap si sitik isehken kami nandangi kam keluarga Barus mergana, tetapi kami man bandu kam kalimbubu kami Manik mergana, bage pe Munte mergana, Tarigan mergana kerinana, puang kami erkondangken Manik, erkondangken Munte, ras erkondangken kerina si perdemui, tajagi kekurangen senina kami enda, labo enda luput kekurangen kami sebagai seninana. Mohon maaf kami man bandu kam kerina, kalimbubu kami ras puang kami, bas acarandu ngerana kari. Sehkenndu kata persinget man kami anak berundu, gelah jenari kari ku lebe erbeluhna kami nehken kehamaten kami nandangi kam kerina kalimbubu seh ku puang. Teridah keriahen ukur kam karina. Sukut Barus mergana la erndobah, ija i bas wari sekalenda teridah pasu-pasu i bas Dibata nari si la ersibar gedang. Sendah warina mejile, ukur meriah karina. Si piga-piga tahun si lewat enggo lit sura-sura anak kami. Bere-berendu Manik mergana, bere-berendu, kempundu Munte mergana. Gelah iban min ngosei bapa ras nande, tandana kami enggo erjabu karina anak. Bagem ate Barus mergana karina ras Beru Barus e. Tapi lit lalap kendala, maka wari sekalenda me wari salang sai. Anak tengah-tengah jabu ras kela, permain ras kempu. Banci persadana karina arihna jumpa wari sekalenda. Meriah payo ukur bapa ras nande. I jenda adi kugargari ukur Barus mergana enda, impalku enda. Enggo pasti lit kapna kekurangenna, lanai banci lang. Adi anak me sendah si erdahin, i bas judul surat undangen e, endam dalan-dalanna kami karina Barus mergana ras Beru Ginting selaku orang tua ngataken gelah bas kekurangen kami karina ula sangkut-sangkut ukur, lebih-lebih puang kami Milala mergana. Puang kami Barus mergana, nina anak berundu Barus mergana. Ntah erkiteken riahna ukur Barus mergana enda, impalku enda nge. Lanai terbegi sorana kalimbubu. Ntah ia kange min ndai atena nuriken asa sorana atena begindu. Lanai ersora mama. Enda erkite-kiteken faktor kesehaten nge kuakap. Jenda nari mulai sehat mama Karo bere Gintingku. Sehat Beru Ginting bere Milala. Adi enggo reh anakta ras kelanta, permenta, meriah ukur sembuyakta karina, seninanta, lebih-lebih kalimbubu e. E maka bagem Barus mergana, Beru Ginting. Adi kutatap umurndu e, impal, bagi nguda denga ka tempa kuakap. Adi kubaca surat undangen e, enggo 10 kempunta. La beluhndu e, impal, la beluhndu e, Beru Ginting. Saja ngenca teridah perkuah ate Dibata rikut sangapndu e. Ituduhken anakta e. Ise ia si tuhuna? Anak ise Jeni? Anak ise Jone? Anak ise Tata ras Dores? Laban ganjangna pangkatndu, impal. Tapi gelar pertua serayan gereja e maka penake si meganjang nakel gelar bapa, maka la pe kita beluh ngajar, ngajar bana anak e, sangap kita erkela, sangap kita erpermen. E maka bage, Beru Ginting, aloken keriahen ukur anakta, impal. Anak si ampundu e pe karinana, erlumba-lumba erban atendu malem. Sekali gia pitu jadina anak, waluh nindu. Gelgel si gameten ke kap kam ras bapanta ndube. Lanai terbelaskendu cakapndu perban riahna ukurndu. Natap-natap bapanta ras nandenta. Ibakan turangndu e, seninandu e. Enda ketadingen bapanta e kal nge, impal, ula megendek atendu bas surat undangen. Turangndu ndai erbelas, empat anak niampu bapa ras nande. Adi gelgel nari orang tuanta si gameten, kuakap kam petah bapanta e kal nge pejabusa. E maka ilukndu mambur e, iluk mambur keriahen kal nge. Anak kami, ula kurangi kerna atendu keleng, Barus mergana karina. Enda turi-turin adi anak mendar dakin, tentu melala kekurangan. Radu-radu kita nambah ibas kekurangan e, bas si lebihna e radu kurangi, maka metunggung ke keri bas lebe-lebe sangkep geluh. Barus mergana karina. Bage-bagem dage Barus mergana karina ras Beru Barus e. Ertambah-tambah pagi rejekindu anak kami, Barus mergana ras permen kami, Beru Manik, Beru Munte akap kami. Ras permen kami Beru Tarigan e, tanda-tandai lalap bibindu e, Beru Ginting e, ula murah pergelut. Adi Beru Ginting e nina ndai pendeta, bagi motor si enggo ceda-ceda, ceda pe mesin e, knalpot e, lalap denga asap-asap. Bage kin kami tipena di Beru Ginting, tapi adi kekelengen kami, bisa kam tanya abang Barus ini. Apa kin Beru Barus si jaga pagi kam karina ringan? Mejuah-juah sangap kam karina ncari. Kela mamina, seh kerina sekolah kempu kami, ertambah-tambah rejekindu, Barus mergana anak kami, bage Barus mergana sembuyak kami, arak-arak seninandu e. Kam pe bage sembuyakna, arak-arak siparibanenndu e, sipengalonndu e. Ipasu-pasu Dibata kita karinana, gelah kula terjengah, nande jendi enda saja pagi Hosea anakna. Kita pe pagi sinanami Barus mergana, maka malem ateta karina, lebih-lebih Beru Ginting si nterem enda. Amin, amin. Dei protokol. Ya, bujur ning kami man bandu kam, turang kami Beru Ginting. Ya, jadi man bandu serjabaten, coba odakkendu gendangndu. Ula kam bangger-bangger, o Bapa, maka cawir kam metua. Man penggurun kami, kami anak-anakndu. Labo kami lupa, o nande, bagi si merah. Mereh-mereh lau lalu, kam ndu beras bapa, nyekolahken anak-anakndu. Kemali muli, une lamba bau uli. Ina kemali muli, une lamba bau uli. Sabar kala bebas Pentisik nari, oh bapangku, tendenge pagi bapa, sura-sura angka. Ertoto kita, labo aku lupa, oh nande, pedah sumpah kalak perburu. Ena kemali muli, une lamba bauli. Ena kemali muli, une lamba bauli. Ya, udah kedua. Ya, balikken dulu, batalken. Ya, bage, bage-bage me kami bantu kami, buku kami, ndai bas basa kami si nderuari enda, kerna pengadi kami landek enda labo kami beluh. Sada ngenca tertinggal kami i bas buku gendang, jaga buku nate kami ngadi landek. Man bandu persahabatan, coba buku gendang.